Na dalle soađeáigge lei okta doavttir mii orui, mii boahtán deike. Dat juvddálaš doavttir. Ja lei náitalan duiskka rivguin. Ja mun in muitte dan nama mii das lei, muhto eamida namma goit lei Eva, Eva Guttmann. Muhto gal dan dieđus gávdná olggos ja muitet earát. Mii lei namma doaktáris, ovdanamma. Ja dat orui álggos Biŋgesis, muhto ii sáhttán doppe guhká orrut, doppe lei veahá balus. Muhto fuomášii ahte, muhto logai Hjørdis Giæver, mas lei hytta dáppe. Dat oažžu orrut, dat oažžu su hyttai fárret Mázii. Ja doppe orrut. Giæver, das lei hytta dáppe Mázes. Ja dat orui ain ieš Talvikas. Ja muhto lávii álo juovllaid boahtit deike Mázii. Ja das ledje vel juovlaskeaŋkkat mánáide go bođii. Juovllaid orui dáppe ja fas manai ruktosis, dat lei oahpaheaddji. Manai fas dohko Talvikii go juovllat nohke. Muhto hytta sus lei dáppe, ledig hytta. Ja gulai ahte dan juvddálaš doaktáris dat ii leat orohat dál. Logai dat oažžu boahtit su hyttai orrut, dat oažžu boahtit orrut dáppe Mázes, ja bođiiga deike, fárriiga. Ja dat oruiga dáppe máŋga jagi. Dassá soahti nogai. Ja lei doavttir, ja lei hirbmat, hirbmat buorre go lei doavttir. Ja dáppe ledje mánát buohcci, Mázes soađeáigge dalle olu. Ja muhtimat jápme ja stuorrát buhce, ja lávii boahtit doavttir ja undersøket olbmuid. Muhto gal lei nu ahte ii sáhttán dálkasiid gal addit, ii sáhttán čállit reseavtta. Muhto dat dajai ahte dien ja dien dálkasa oažžubehtet oastit ja dan oažžubehtet reseavtta haga apotehkas, oažžubehtet čállit. Na ja gal čálii daid gal dakkár dálkasiid maid ii dárbbašan reseavtta. Ja mánát olugat buorránedje. Juo. Ja dat lei áiggi, mii dan vieččadit. Ja lohke olbmot, dat lei hui buorre doavttir vel, hupme vel dat olbmot geaid dat lávii undersøket. Dat lei hui buorre doavttir. Juo. Ja lei buorre dieđusge go dáppe orui min luhtte. Ja dat lei hui lahka midjiide ja álo vieččadit dan go dárbbašit doaktára. Ja lávii mannat buot viesuin, lávejit viežžat go mánát leat buohcci, de vižžet dan doaktára dohko ja undersøkii doavttir, undersøken biergasat das gal ledje. Muhto ii dat duostan addit medisiinna ja logai son ballá dan ahte duiskkat váldet su gitta jus son álgá undersøket. Jus dan gullet son undersøke Mázes mánáid ja olbmuid ja ii son beasa de nu ráfis šat orrut. Jus son, ja muhto lávii dakkár dálkasiid anbefalet, maid ii dárbbaš reseavtta. Ja dat lei maid hui ábas. Go dakkáriid ožžo olbmot ja olu mánát álge buorránit. Dat nuorvodávddat ja feara makkár dávddat soađeáigge ledje. Ja dalle dáppe soađeáigge. In mun muitte mii jagi dat lei go bođii, muhto moadde jagi oruiga goit dáppe. Juo. Ja mun ledjen maid buohcci. Mun ledjen máŋgga geardde buohcci. Mun ledjen issoras heittot, heittot buohcci šadden oktii. Ja de gal riŋgejedje doaktára Guovdageainnus, Guovdageainnus bođii doavttir. Ja soađeáigge ii lean doavttirvátni. Vánbáhkki lávii lohkat, dat eai goassege nu olu doaktárat leamaš Guovdageainnus go soađeáigge. Duiskkain ledje doaktárat, dat doppe olu duiskkat. Ja ledje doaktárat mielde. Ja dáppe Mázes orui okta doavttir ja soađeáigge ii lean dáppe doavttirvátni, logai muhtumin. Juo. Ja dat bođii undersøket mu ja dat bođii, dat Guovdageainnus, mii dan doaktára namma leige? Mii? Håkon Vik, nu lei. Dat maid bođii undersøket mu. Ja mun in muitte sihkkarit goabbá lei mii gávnnahii olggos, mun dalle 10 jagi devden dan dálvve. Ja mun in muitte goabbá dat gávnnahii olggos ahte mus lei váibmosivva. Dat lei goit juobbá. Mun gal orun dego muitimin dat lei Máze doavttir. Dat gávnnahii, dat lei mu heargá sen. Dat mu viellja lávii riŋget go mun lean buohcci, ja boahtá undersøket mu. Ja ain orui Badje-Mázes. Juo. Ja mun dal muittán, dat gávnnahii olggos mus lei váibmosivva. Váibmofeaila mus lei. Muitalii ja neavvui mo galgá dahkat, muhto ii addán spesiella dálkasiid, eambbo go logai Globoid fertet borrat jus oaivi lea bávččas ja mo mun galggan dahkat, mun in galgga maid, logai, ja mun in galgga bearehaga lihkadit. Dat ii leat buorre. Mun in dieđe mo logai, anstrenget in galgga. In galgga viehkat nu issorasat, anstrenget olu. Dat ii leat váibmui buorre, logai, bearehaga anstrenget. Ja mun galggan jaska ja gal dieđus orrut, mun galggan lihkadit maid veahá, mun in galgga anstrenget iežan, viehkat nu olu, nu go vaikko man guhkás. Nu in galgga goassege, dat ii gierdda mu váibmu. Ja mun gal ledjen hui jegolaš dasa, mun in anstrengen, bearehaga in ruohttan. Eambbo veaháš, veaháš gal dieđus mánát ruhttet ja álo olgun go stohket. Juo.